أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀехьа лекха волчу Аллах бах, Азза ва Джалла: «وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا». Жуьгтиша, цара олуш хилира вай оха умматиг, бусалбачу нахиг: «كونوا هودا أو نصارى تهتدوا». Куну, цара жуьгти хилийша, шу нислур ду шу, нийса некъа тӀехь, нийса некъа тӀехь дӀагӀур ду шу. Жуьгти дин тӀелаца, жуьгти хила олуш хилла цара. أو نصارى, ам жӀархоша олуш хилла бусалбачу нахиг. Шу шайн дин тӀехь хила. Шайн жӀара дин тӀехь хила олуш хилла цара. Хилахьа, цу шимма олуш хилла, шаьш бохург дахьа, жуьгти дин тӀехь хилахьа, жуьгти шу хилахьа, вукху жуьгтиш олуш хилла, жӀархоша олуш хилла, шайн жӀара дин тӀехь хилахьа, шу нислур ду шуна, تهتدوا олий. Нислур ду шу, нийса некъа тӀехь дӀагӀур ду шу олий. قل бах, пайхамариг Аллах бах, хьай дера аьлча, Ӏа дӀааллахь цара: «بل ملة إبراهيم حنيفا». ХӀа, тхо тӀехь дезар ду ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна дин тӀехь дезар ду тхо. Шу дин тӀехь дезар дац. Ша вала хьаниф, ша вала. Хьаниф мила ву? Галдойла долу, ша долу динера дӀа а вирзина, нийса хила долу, бакъдолу дин тӀе вирзина верг ву хьаниф. Иштта хилла ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна дин тӀехь лаьттар ду тхо, цунна дин тӀехь дезар ду тхо, алахь цаьрга бах. «وما كان من المشركين». Вацара хьуна и ИбрахӀима мушрик наха, вацара хьуна иза. Аллахьна ширк дечарах, цхьана Аллахьца накъост вечарах вацара хьуна иза ИбрахӀим. Амма шу ду бохург ду иза. Шу Аллахьца накъост беш волу дин ду, аша лелош долу дин бохург ду иза. قولوا, аша олийла цаьрга: آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط. О, аша олийла цаьрга, хӀай бусалба нах, и дуьйцуш болу жуьгтий балахь, жӀархой балахь, и гал болу и кхайкхамаш беш болу. Цаьрга алалаш, шайн дин тӀехь даза бохуш болу: آمنا بالله, оха ийман диллина-кх Аллахьига. Оха цо доссийна долу Къуръанига ийман диллина-кх оха. Тхуна тӀедоссийна долу Къуръанига ийман диллина оха. Цунах тешаш ду тхо. وما أنزل إلينا, тхуна тӀедоссийна долу Къуръанах тешаш ду тхо. Юха тхо тешаш ду шуна: وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط. ИбрахӀим-пайхамарна тӀедоссийначунна, ИсмаӀилан тӀедоссийначунна, Исхьакъан тӀедоссийначунна, Якъубан тӀедоссийначунна, аса Якъубан доьзалх хьамел болу пайхамаршна тӀедоссийначунна, царах тхо тешаш ду шуна. ТӀаккха: وما أوتي موسى وعيسى, Мусан-пайхамарна тӀедоссийна долу Товратах тхо тешаш ду шуна, Ӏийса-пайхамарна тӀедоссийна долу Инжилах тешаш ду шуна. وما أوتي النبيون من ربهم, пайхамарийн тӀе мел шен Делера царна пайхамаршна тӀе мел доссийна долчунах тешаш ду шуна тхо. Вайн Аллахьо шен пайхамарш барий, царна тӀе мел доссийна хилла долу жайнаш, цаьрга мел даийтина долу жайнаш, царах массарах тешаш ду тхо. لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Тхо уьш къастабеш дац шуна, боху, пайхамарш. Цхьаболчарах тешаш, вукхарах керстанал деш, цхьаболчарах ийман дуьллуш, вукхарах ийман ца дуьллуш дац шуна тхо, боху. Тхо мухӀле ду шуна массарах царах. Оха массаьрга цаьрга ийман дуьллу оха. Царна тӀе мел доссийна долу жайнашех массарах тхо ийман дуьллуш ду шуна. Цхьадолу жайнашех тешаш, вукхарах ца тешаш дац шуна тхо. Массо пайхамарга ийман дуьллуш ду тхо, цу пайхамаршна тӀе мел доссийна долу жайнех тешаш ду тхо. Цаьрга ийман дуьллуш ду тхо. ونحن له مسلمون аьлла. Иштта тхо ду вайн Аллахьана муьтӀахь долуш, бусалбанаш ду шуна тхо. Вайн Аллахьана муьтӀахь ду, цо де бохург деш ду шуна тхо. Цо ма де бохург Ӏад дуьтуш ду шуна тхо. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. ТӀаккха боху Аллахьо: и жуьгтий, и жӀархой, цара ийман диллахь, уьш боцург кхечара ийман диллахь, кхин болу керстанаша. Аша ма-диллара цара ийман дуьллий, уьш нислур бу шуна. Нийса хила болу некъа тӀе, Аллахь реза хила болу некъа тӀе уьш бойр бу шуна. وإن تولوا, амма уьш юхабовлий, дӀабоьрзий уьш, аша ма-диллара ийман цара ца дуьллий, цхьацца болу пайхамарш харц беш, я ша болу пайхамарш харц беш, я цхьацца долу царна тӀедоссийна долу жайнашех тешаш, вукхарах ца тешаш, иштта уьш хилахь, юхабовлахь, فإنما هم في شقاق. Уьш шу цхьаьна бац шуна. Шу цхьана дин тӀехь дац шуна. Уьш мостагӀий бу шуна. Шу динний, церан динний цхьаъ дац шуна. Шу ийман, церан ийман цхьаъ дац шуна. Уьш мухӀле, уьш мостагӀий бу шуна. فسيكفيكهم الله. Сингаттаме ма хила хьо, Делан элча, боху Аллахьо. Вайн Аллахьо церан зенах хьо ларвийр ву хьуна, и кхачаме ву хьуна. Цо царна тӀехь хьуна толам лур бу хьуна. وهو السميع, Аллахь хезаш ву хьуна цара мел дуьйцург. Вайн керстанах, церан ямартлонаш, и шадерг Аллахь хезаш ву хьуна. Цара мел дуьйцург хезаш ву хьуна. والعليم, и шадерг хууш ву хьуна. Церан нийятех хууш ву хьуна, церан Ӏамалш йовзаш ву хьуна иза. Вайн керстанех. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة. Вайн Аллахьан дин тӀехь совцийла шу. Аллахьо шуна цуьнан лард чу йиллина волу, шуна чу диллина долу и дин дац. Цуьнан лард ю, шуна лард дина волу вайн динах, вайн ислам динах. Цу дин тӀехь латтийша. ТӀехула, чухула, тӀехула, чухула тийшийша вайн динах, вайн Дала даийтина динах. ومن أحسن من الله صبغة. Мила ву Аллахьал? Цхьа а вац хьуна. Цхьа а вац хьуна. Нийса дика дин долуш, Аллахьан динал цхьа а кхин дика дин дан а дац хьуна. И Аллахьа даийтина долу дин дуй, иза хьуна Дала чудиллина долу лард дуй, лард. Врождённое свойство ю, цунна царна догӀуш долу дин ду хьуна иза. Хьуна пайдехь мел долу хӀума хьоьга де олуш. Хьуна зе мел долу хӀума, цунах хьо ларвеш, хьоьга и ца дойтуш. Иштта долу дин ду хьуна Аллахьан дин. ومن أحسن من الله صبغة. Аллахьал дин дика долуш мила ву? Цхьа а вац хьуна, боху. Аллахьан дин санна дика цхьа а дин дац хьуна. Цхьа а дин дан а дац хьуна. Кхин Аллахьан доцу кхин дин дан а дац хьуна. Нийса долу, Аллахь реза долу цхьа а дин ду хьуна ислам дин. ونحن له عابدون. Аша олийла цаьрга боху, хӀай бусалба нах, аша жуьгташка, аша жӀархошка, кхечаьрга. Аца АллахӀана Ӏибадат деш ду-кх тхо цхьаьний, цунна цхьа а накъост веш воцуш. Цунна бен Ӏибадат дан а ца до-кх оха. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم. Ахьа ала, хӀай Делан элча, шу тхоьцарна къийсалуш ду алий? ХӀай ахӀлул китаб, хӀай шайн тӀе жайна доссийна жуьгтий, кхин жӀархой, хӀай шайн тӀе жайна доссийна берш, шу тхоьцарна къийсалуш ду? ХӀун ду аша къуьйсу дерг, шу АллахӀанна, АллахӀан динана шу герго ду бохуш, шаьш герго ду бохуш? ХӀунда аьлча шу дин иза хьалхалера ду. И хьалхо ду, ислам динан хьалхо ду церан дин. Церан шайн тӀе, шун тӀе доссийна долу жайна хьалхо доссийна ду бохуш. Оцо шун цхьа а пайда бахьар бац шуна, боху АллахӀа. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم. И АллахӀ шу тхан массеран вай Дела ма ву иза? Шуна цо пайда бахьар ма бац аша и хӀуманаш дийцча. Шу, иза Дела, шу бен Дела воцуш, иштта шу къаьстина, тхан Дела а воцуш, шу бен Дела воцуш, иштта къаьстина ма дац шу. Вай массеран Дела ма ву иза. ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم. Тхуна оха йина Ӏамалш ю, дика елахь я вон елахь, шуна аша йина Ӏамалш ю. Вай вовшах йина Ӏамалшна, аша йина Ӏамал тхуна зе а пайда бахьар бац, оха йина Ӏамал шуна зе а пайда бахьар бац. ХӀоранна шу йина Ӏамал шен-шен ю. ونحن له مخلصون. ХӀоранна шен-шена Ӏамал, ша Ӏамал хьаьжжина АллахӀа бекхам бийр бу. ونحن له مخلصون, тхо аца АллахӀана тхайн дин, оха аца АллахӀана цхьаьний деш ду, оха тхайн Ӏибадат аца АллахӀана цхьаьний деш ду, массо а хӀуманах цӀандина оха тхайн Ӏибадат, аца АллахӀана цхьаьний бен ца до оха иза. Аца цхьаьний бен муьтӀахь дац тхо. Цунца кхин цхьа а накъост ца во оха. Ӏибадат кхечунна ца дерзадо оха. Шаду Ӏибадат АллахӀана до оха. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. Я бохуш ду техьа шу? Я аша боху, ИбрахӀим-пайхамар, ИсмаӀил-пайхамар, Исхьакъ-пайхамар, Якъуб, ал-Асбат, Якъубе тӀаьхьенах хьабелла болу и пайхамарш, уьш, аша боху, жуьгтий хилла уьш. Я жӀархош, аша боху, жӀар дин тӀехь хилла. Ахьа ала цаьрга, хӀай Делан элча, царна жоп луш. Ахьа ала цаьрга: «قل أأنتم أعلم أم الله». Шу ду дика хууш, я АллахӀ ву дика хууш? Цара багӀахь, аша багӀахь боху ду иза. Аша лелош долу дин тӀехь и пайхамарш хилла багӀахь, цара харцлийна шуна шу. ХӀунда аьлча и пайхамарш бахкийтар, уьш дӀакхалхар, шуна тӀедоссина долу Таврот, Инжил доссале хьалха хилла дӀабахана пайхамарш ма бу аша буьйцуш болу пайхамарш. Уьш муха хуьлу шу дин тӀехь? Инжил, Таврот царал тӀаьхьа доьссина хилча, уьш царал, и пайхамарш царал хьалха баьхкина дӀабахана хилча, шу дин тӀехь муха хуьлу уьш, шу дуьйцу дийца, харц ма дийца бо. И аша алар царна гучу ма долу, аша харц дерг дуьйцуш дуй шу. АллахӀна тӀе харцо кхуллуш дуй шу. Пайхамарна тӀе харцо кхуллуш дуй шу. Шайн тӀедоссийна йолу бакъо, шайн тӀедоссийна бакъо уьш къайлагӀа гуча ма долу оцу тӀехь. ХӀунда аьлча шун жайнаш чохь билггал даьккхина ма ду, мила-мила дин тӀехь ву, хьенан хӀун дин ду. ТӀаккха боху АллахӀа: «ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله». Кхин доккха зулам деш мила хир ву, цхьа а хир вац цунна, шел а доккха зулам деш волчул мила хир вац аьлча, АллахӀигара шена билггал сецна долу, шен доьвзуш долу шахӀадат, шена девзинчул тӀаьхьа, иза къайладаьхьначул а, АллахӀа хӀара-хӀара боху аьлла шена хиъначул тӀаьхьа, шега цхьа Ӏилманца а, АллахӀа дина долу тоьшан шена хиъначу, и къайла хьокху цо, цул доккха зулам деш цхьа а хир вац цунна. И хӀунда аьлча и хьан деш хилла, ахӀлул китабца деш, жуьгтиша, жӀархоша деш хилла и. Царал доккха зулам деш цхьа а вац цунна. «وما الله بغافل عما تعملون». АллахӀ вац цунна гӀопал, цара лелош долчун, и ца гуш вац цунна АллахӀ. Ша дерриг гуш ву хьуна. Массо а мел дечунна АллахӀ ву, ша царна бекхам бийр болуш ву хьуна. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Иза дӀадахана хилла долу умматаш ду шуна. Шуна хьалха хилла, хилла дӀабовлуш бу шуна уьш. Шаьш йина йолу Ӏамал тӀе дӀабахана шуна уьш. Царна шаьш динниг хир ду шуна. Дика далахь, дика а, вон а, шаьш йина Ӏамалш бен яц шуна царна. Шуна айша йина Ӏамалш ю шуна. Шух хоттур дац шуна церан Ӏамалшех, цаьрга хоттур дац шуна шун Ӏамалшех. Кхечун къа дуй цунах лаьцна. Нехан къах цхьа а хьийзор вац цунна, жоьпе озор, лоцур вац цунна АллахӀа. Я кхечо йина Ӏамалх кхечо пайда оьцур бац цунна. ХӀоранна мин ша-ша йина Ӏамал ю, хӀоранна АллахӀа ша динчун царна бекхам бийр бу. ТӀаккха оха тӀехь вай хӀун пайданаш билгал бо. Жуьгтиший, жӀархоший, цара дуьйцуш хилла долу хӀуманаша, шаьш нийсонан тӀехь ду бохуш, цара дийца тхо ду нийсонан тӀехь, тхо воцург цхьа а нийса а вац, кхидӀа ша галваьлла боху, цунах цхьа а пайда бахьар бац царна. Уьш АллахӀа доссийна долчун, пайхамарийн тӀе доссийна долчун уьш керстанал деш мел бу. ХӀунда аьлча царна хаа ма хаьа, церан жайнаш чохь вийца ма вийцина пайхамар. И вогӀур вуй хаа ма хаьа царна. Мичара вала везаш ву, муха сифаташ хила дезаш ву, цара вийца ма ву, церан жайнаш чохь вийца ма вийца, хьан гуча ма ваьлла. Цара пайда бац, тхо нийсонан тӀехь ву бахар, ахь со нийсонан тӀехь ву бахар, милла а валахь, со нийса дин тӀехь ву, ас лелош болу нийсо баьхча пайда бац, со Дала бохучун царна хьайн догӀуш дацахь, Дала пайхамар бохучун царна хьан некъ богӀуш бацахь, Дала пайхамар бохучу агӀор хьо цу тӀехь лаьтташ вацахь. ТӀаккха вайна шолгӀа ду, вайна хӀун хаа деза? АллахӀа мел доссийна жайнаха вай ийман дила дезаш ду. АллахӀа мел ваийтина пайхамаршех вай ийман дила дезаш ду. АллахӀа ву и пайхамарш массо а бахкийтина. Ша цхьаболчара ийман дуьллуш, вукхара ийман ца дуьллуш вай хилахь, я цхьадолу жайнашах тешаш, вукхара тешаш ца хилахь, вай массара цара ца тешаш санна, цхьа хьукам ду цунна. АллахӀа ву ша бахкийтина болуш ахь, цу юкъера АллахӀа деана цхьа а къобал ца деш хилча, цунах хьан ийман кхочуш ца хуьлу. Цхьа а цара къобал ца вара, жуьгтиша санна берш къобал деш, хьан къобал беш хилахь, хьо царах тера ву, АллахӀа цара уьш керста бу ма аьлла. Хьо а хуьлу тӀаккха. Цундела вай ийманех ду, АллахӀа мел доссийна жайнах тешаш вай, цо мел ваийтина пайхамарех тешаш вай. ТӀаккха кхозлагӀа пайда вайн АллахӀа, лекха волчу АллахӀа, церан массо а адамашна АллахӀа царна чудиллина ду. Церан догӀмашкахь лардина АллахӀа, царна чудиллина, цара мукъарло дар. АллахӀа хьо кхоьллинарг, хьо кхобуш верг, хьо рицкъ луш верг, хьан гӀуллакх хьошург АллахӀа вуй царна хаьа. Ӏибадат цу АллахӀана бен ца догӀий а хаьа. АллахӀа чудиллина ду иза. Амма уьш галбохуш дерг иза шайтӀа ду. ШайтӀа гӀоьнча бу. Иштта, цхьа бусалба бер дуьнен чу догӀуш ма дац, пайхамарша хьадийта ма, саллаллаху алейхи ва саллям, бусалба долуш бен. Амма цуьнан дас-нанас я жуьгти до цунах, я жӀар дин тӀехь до иза. Амма цунна чудиллина ду АллахӀа иза ислам дин цӀена хилар. Лекха волчу АллахӀа, шен нийса хила долу дин тӀехь латтийла, лекха волчу АллахӀа. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, цун дин тӀехь латта дойла вайна, массо а галдовла диншех дӀа а дирзан, цӀена дирзан динан тӀевирзина хилла и хьаниф, хьунафа, дойла вайх массарах. Жуьгтиш лелош болу хила болу балхи, жӀархо лелош хила болу балхи, цхьаболу пайхамаршах тешаш, вукхарах ца тешаш, цхьаболчарна иман дуьллуш, вукхарна ца дуьллуш болх, иштта цара деш оцу керстаналлах лардойла вайна. Вай хуьлийтийла АллахӀа кхоччуш хила ма деззара нийса иман диллина болчарах. Вай пайхамарах тешаш, вай пайхамарах хьалха дӀабахкийтина болу АллахӀан пайхамаршах тешаш, вайна тӀе доссийна долу Къуръанах тешаш, вайна хьалха дӀабахкийтина хила болу пайхамаршна доссийна долу жайнашех тешаш. Иштта кхоччуш иман диллар лойла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.